Koripsyon. Nou pa oule letan Kalawan i vini war ankor. Anmas ou pake, anmas ou pake, anmas ou pake, Danny Faure, Kalawan. Ankor en fwa. Mon dir mersi pa sa, wan Kalawan ou lekip ti pa sot lege. Mon dir non, voy zot pou delivre Sesel. Bare voler, bare voler, bare voler, sa en bel bout lavi, fo bezwen mete li deor. Linyon, sa madanm ti aste en bout later, darling chérie, ti aste en bout later pour 30000 roupi. 30000 roupi. Apre, in revann pour 1.1 milyon roupi. Ler in fini vann pour 1 milyon roupi, bann la i dir, "Ey, chérie, darling, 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 en kondominyonm, you know, you know, zoli kondominyonm, fini." Me zot, mon ti krwar en kondominyonm, in aste de kondominyonm, me foutou, i vreman voras. Martin foutou, de kondominyonm. Demen, dan Armistice. Ler bonnonm pou dir, "Excusez-moi, Monsieur le Président. Est-ce que vous êtes en train de regarder dans la rue de Victoria comment les gens sont en train de crier, 'Danny out, Danny out'?" Hein? Eski taler la bann parol, koman i fo senplifye tou sa? Li pou vin isi, "Ey, nou pa zis bezwen gol latet ek Danny." Ki pou zis vini, mon kapab dir sa, bon, ego, ki pou vini, dir sa. In vin isi pour nou kriy Danny out. Me pour mwan, zot in vin avek en doub keksoz. Se ki zot in anmenn lespwar pour La Digue. Pour dir napa nanryen ki pou ganny fer ankor se Mahe ki pa pou afekte La Digue. E sa divan sanzman ki soufle Mahe, i pou soufle La Digue osi tou parey. E napa en zil Sesel ki pou demann son lendepandans san sanzman. Fer sa ki zot anvi, sanzman i la. Get sa kantite dimoun ki vin anmenn sipor pour nou La Digue ozordi. E alor, mwan, mon dir zot mersi bokou. Tre bonn apremidi. Mon bann frer ek ser Digwa premyerman, e apre sa, tou nou bann siporter ki'n sorti en pe partou. Mon anvi remersye zot. Remersye zot pour fer sa deplasman, pour vin donn nou bann siporter isi lo La Digue en lankourazman. Konnen, sanzman in fini arive Mahe li. Mahe, nou'n fini ranport mazorite. Prezan, lo Praslin, i en draw. Akoz Praslin i enn lo enn. La Digue, nou pa ankor ranporte. Me se pour sa rezon ki tou nou bann siporter sorti en pe partou, nou'n vin isi, akoz dan lot eleksyon, nou anvi ki La Digue, li osi, i zet anba. E mwan, mon kapab dir avek zot ki depi 7:15 mon'n ariv isi La Digue, mon'n fer letour, mon'n rankontre plizyer dimoun, mon'n vizit lafanmir Radegonde, parey mon'n dir zot, me apre sa, mon'n ganny sans pour mwan koz avek plizyer dimoun. E letan mon'n dir avek lezot dimoun, bann dimoun ki'n koz avek mwan, bann dimoun ki'n eksprim zot sipor, bann dimoun in soke. Ou konn akoz zot in soke? Parski sa bann dimoun sete bann gran siporter Parti Lepep dan dernyen eleksyon, me la zot in realize ki poudir avek Parti Lepep napa lavenir, e alor zot pe siport LDS. Alor pour mwan, mon bann frer ek ser, mon napa okenn dout ki poudir sa travay ki nou pe fer dan Lasanble Nasyonal, dan bann distrik, anmezir ki dimoun i ekoute, anmezir ki dimoun i konpran bann leksplikasyon ki nou pe donnen, i kler ki poudir byento, e mon dir tre byento, lepep Seselwa pou dir Danny... Ki lepep Seselwa pou dir? Egzakteman. Be, semenn pase nou'n tann en bidze. E Zedi avek Vandredi, nou'n konmans koz lo sa bidze. Frer ek ser, mon anvi dir zot en laverite. Dan sa bidze, napa nanryen nouvo. Dan sa bidze, parey mon ti dir dan mon larepons, nou war en gouvernman ki fatige, en gouvernman ki napa linisyativ, en gouvernman ki per pour li pran desizyon. Egzakteman, i napa en plan. E letan ou napa en plan, ou pa kapab diriz en pei. E sa dan li menm i premye rezon ki nou dan LDS, dan sa moman kot nou'n arive dan nou pei, nou pe dir avek Danny Faure, get sa, nou pa pou bat ou, nou pa pou ensilte ou, nou pa pou maltret ou, me nou, nou krwar dan lademokrasi. E dan lademokrasi, i ariv en moman kot en dimoun ki pe diriz en pei, i bezwen santi ki poudir, in ler pour mwan konsider mon pei premye. E letan mon konsider mon pei premye, mon retourn kot sa pep, e mon les sa pep pran en desizyon. Se sa ki nou pe dir avek li. Menm si serten i dir nou laswaf pouvwar, non. Laswaf pouvwar, sete an 77. Letan Albert René ti les Msye Mancham pran son avyon pour li al Langleter, epi par deryer son ledo, ti fer koudeta. Nou, nou pa enterese avek koudeta. Nou, nou anvi bwat vote. Nou, nou anvi eleksyon. E parey zot konnen, ozordi, nou dan LDS, malgre ki sa bann enbesil, mon apel zot bann enbesil, zot in vin koze dan Lasanble, zot in dir, nou, nou en lopozisyon permanan. Ou konnen, zot sitan enbesil, ki zot pa realize ki poudir nou, dan LDS, ozordi dan pei, se nou ki form en mazorite. Oke? Se nou ki form en mazorite. E lekel ki ti desid sa mazorite, sete lepep Seselwa. E sa mazorite, i ganny eksprimen dan de fason. Premyerman, nou'n bat zot 15 lo 10. 15 lo 10 in donn nou en mazorite dan Lasanble. Dezyenmman, letan ou azout lakantite dimoun ki'n vot pour LDS konpare avek lakantite dimoun ki'n vot pour Parti Lepep, LDS i ranport en mazorite. Alor, letan nou tann bann enbesil parey Sanders, li, mon apel li touf sansib konmela mwan. Akoz, konmsi, ou konnen en pti plant dan zarden ki zis konman ou tous li, i fermen. E aprezan, lontan nou ti fer en pti zwe. Zot rapel sa pti zwe? Pour nou regarde lekel ki kapab kas en fey sansib san ki i fermen, parski sa konmsi ti montre poudir, konmsi, ou ki la, ou ki zonm, ou ki fanm. Be li sa pti pye la, i pa vin en touf li, be i annan zis en touf sa sansib. E sa i dan Lasanble Nasyonal, Audrey Sanders, i premye touf sansib. Akoz li, zis konman nou dir en keksoz, ou tann: wou, wou, wou. Be, alor, li in diriz sa loperasyon, e letan in diriz sa loperasyon, in vin anbet lepep Seselwa, pour apel nou lopozisyon permanan. Me mwan mon annan en mesaz pour Parti Lepep. Nou konnen ki poudir i en minorite dan sa pei. Me nou pe dir avek li, dan lot eleksyon prezidansyel, premyerman, nou pou met li ater, e letan nou'n fini met li ater, nou pa pou konnen ki lannen ki i pou lev ankor. Akoz, frer ek ser, letan LDS i diriz sa pei, Seselwa pou anvi kontinyen vot pour LDS, akoz nou pou vin travay pour lepep Seselwa. Zot pou war ki poudir, i pou en gouvernman ki pou pran desizyon premyerman, i pou en gouvernman ki pou fer aksyon, i pou en gouvernman ki pou vreman pour lepep Seselwa. Pli boner, par egzanp, letan mon bann frer in koze, ou konnen, isi La Digue, i annan trwa batiman ki pour gouvernman. I annan en kordgard, i annan en lopital, apre i annan en lekol. Mwan, letan mon regard sa trwa batiman, mon santi i vreman fer lapenn. E sa i en mesaz ki bann Digwa, oubyen nou bann lezot ki annan bann zanmi Digwa, nou bezwen koz avek nou bann frer ek ser. Sa trwa batiman, zot in vin la depi letan Angle. Sa kordgard, Angle ki ti konstri sa. E i ankor egzakteman parey. Sa kordgard ti ganny konstri par Angle letan popilasyon La Digue ti anviron 1000 dimoun, oubyen menm mwens. Me kisisa ki anpes sa gouvernman ozordi, parey Onorab Afif in dir, en gouvernman ki La Digue pe prodwir anviron 30 milyon roupi dan lekonomi. Kisisa ki anpes li kit sa kordgard parey i ete, konman en moniman, mon sipoze, refer li, sepa fer li en biro touris oubyen whatever, e refer en lopital, en kordgard apropriye pour La Digue? Frer ek ser, en nouvo kordgard pour La Digue, i pa ni menm pou ariv 10 milyon roupi. I pa ni menm pou ariv 10 milyon roupi. En nouvo lopital pour La Digue, pa ni menm pou ariv 15 milyon roupi. En nouvo lekol pour La Digue, pa ni pou ariv 15 milyon roupi li osi. Me akoz ki sa gouvernman i pa dir, pandan lannen 2019, la i la, La Digue, pour sa ki zot in kontribye dan lekonomi, nou pou donn zot en nouvo kordgard, en nouvo lopital, avek en nouvo lekol? Kisisa ki konplike avek sa, mon bann frer ek ser? Me zot konnen kisisa ki konplike? Se parski nou annan nou en prezidan ki pa kapab pran desizyon. Nou annan nou en prezidan ki ozordi i feb. Me frer ek ser, parey nou dir, bann la dan Lasanble, zot koz en kantite keksoz. E parmi bann lakizasyon ki zot in fer sa semenn, zot in osi akiz nou. Konnen, ankor enn fwa, sa bann la, zot fou. Parfwa mon pou dir avek zot, zot fou. Akoz zot fou? Dan Lasanble, pour nou pas en lalwa, fodre ki i ganny aprouve par Lasanble. Me dezyenmman, sa lalwa, letan nou'n pas li, fodre ki Prezidan Larepiblik i sinyen. Alor, si Parti Lepep, letan zot menm zot, zot anmenn bann lalwa, zot anmenn bann lalwa ki fo, zot anmenn bann lalwa ki annan tro bokou fot. Lot zour, frer ek ser, bann la anmenn en morso lalwa. Konnen konbyen fot i annan ladan? 173 fot. 173 fot. E nou'n anvoy kot zot pour zot korize. Ziska prezan, zot parey bann zanfan ki pa konn zot homework. Prezan zot in ganny dir refer zot homework. Zot ankor pe ekri lannen, parski zot pa ankor kapab retourn avek sa morso lalwa devan Lasanble Nasyonal. Frer ek ser, nou'n koz lo pri lavi. Nou'n koz lo pri lavi dan Lasanble. Me ki nou'n war? Danny Faure napa kouraz pour li fer keksoz pour lager, pour ki pri lavi i kapab desann. Menm isi La Digue, e la mon anvi dir avek zot, frer ek ser, isi La Digue, zot konnen ki poudir i annan sa money changer ki apel Cash Plus. Mon mazinen serten i kapab pe travay laba. Me sa Cash Plus la ki pour Ramu, li i form parti en kartel. Sa i form parti pour fer pri dolar monte. E letan pri dolar i monte, sa i vedir ki marsandiz i vin pli ser. E li Ramu, i pas partou dan tou distrik, i lwe bann laboutik. E ziska prezan, isi La Digue, zot in tenir for, e zot in fer ki bann laboutik i prensipalman pour bann Digwa, pour bann Seselwa. Mon anvi dir avek zot, frer ek ser, tenir sa, bann Digwa, bann Digwaz, reste bann boutikye lo zot zil. Pa bezwen les bann dimoun parey Ramu, parey Kannu, rantre lo zot zil, akoz tousala i form parti en kartel ki ede pour fer pri lavi ogmante. Me frer ek ser, sa ki vreman grav pandan sa semenn, se lefe ki bann dimoun lo kote Parti Lepep, zot pa pe koz lo sa Bidze. Zot plito ensilte nou. Zot plito koz tou bann parol ki pa neseser. Zot rode kote ou sorti. Zot rode bann gonaz. E la mon ava dir avek zot, sorry, bann Digwa ek Digwaz. Me selman, zot annan zot de MNA ki sorti La Digue. E mwan, mon ti annan en pti respe pour zot. Me ozordi, mon napa en fou respe pour ni Noline Sophola, ni Chantal Ghislain. Akoz sa bann dimoun, sa bann dimoun, zot pa vin travay pour pep Digwa. Sa bann dimoun pe travay pour zot pos. Zot pa enterese avek Digwa. Zot vin dan Lasanble Nasyonal, zot zis vin fer kankan, akoz zot pa konnen ki zot pou dir, zot pa konnen ki zot devret fer. Alor, servi sa konman en legzanp. Servi sa konman en legzanp. E laprosenn fwa, fer sir ki Parti Lepep pa gannyen ankor zot vot. E i pa drol, akoz menm isi lo La Digue, i annan bann dimoun ki ti lo zot bann komite, i annan bann dimoun ki dernyen eleksyon ti ede pour ki bann dimoun i al vote, pour ki zot ganny sa mazorite Parti Lepep. Me sa bann dimoun zot menm, zot in dekile, e ozordi zot pe siport LDS, malgre ki zot pa ankor ganny sa kouraz pour zot vin la parmi nou. Me nou isi, nou bann ki'n sorti Mahé, ki'n sorti Praslin, e zot bann Digwa ki'n rasanble, nou a pe donn kouraz bann lezot. E krwar mwan, letan lot eleksyon i vini, nou pou war tou sa bann dimoun i sorti, i debout for, e zot dir LDS Sesel. Lekel ki pou ranport lot eleksyon? Frer ek ser, frer ek ser, sa kanpanny ki nou pe anmennen, kot nou dir Danny out, parey nou tou ki'n koze avan, nou dir, se parski ozordi lepep Seselwa pa konnen dan ki direksyon i pe ale. Nou pei napa direksyon. E letan en pei napa direksyon, i annan zis en landrwa ki i arive. I annan zis en landrwa ki i pou tonbe, i pou tonm lo brizan. Me nou, nou dir, nou pei Sesel, nou pa pou les li ariv lo brizan. Nou pou dir Danny, Danny. E nou dir ek Danny, vini, vin fer eleksyon, nouvo eleksyon, e lepep Seselwa i ava swazir nouvo direksyon pour son pei. Frer ek ser, frer ek ser, zot konnen sa moman kot nou ete ozordi dan nou pei Sesel, i en moman ki vreman serye. E se pour sa rezon ki sakenn antre nou, nou bezwen ranforsi nou langazman. Nou bezwen ranforsi nou kouraz pour nou kapab anmenn sa sanzman ki neseser pour nou pei. Dan tou keksoz ki nou fer, dan nou landrwa travay, letan nou zwenn nou bann vwazen, letan nou zwenn dimoun, annou fer en keksoz, annou dir avek dimoun kwa ki pe arive dan nou pei. Annou ekout byen, annou ekout byen bann deba ki pase dan Lasanble Nasyonal, e nou ava kapab pli byen edik nou bann dimoun. Me nou dan LDS, nou pa pou zanmen fer bann promes vid. Nou pa pou zanmen dir dimoun bann keksoz ki nou konnen nou pa pou kapab delivre. E se pour sa rezon ki nou toultan ekout zot. E anmezir ki nou ekout zot, nou ganny direksyon e nou form nou progranm. Alor, sa semenn ki pe vini, kontinyen, silvouple, swiv bann deba dan Lasanble Nasyonal, letan nou pe koz lo bidze, e apre sa, letan nou rantre dan staz komite, kot nou pou al fouye pour nou konnen egzakteman ki bann larzan ki dan sa bidze. Me mon kapab ankor enn fwa promet zot, kot nou pa ganny en larepons kler, nou pou koupe. Kot nou pa ganny en larepons kler, nou pou freeze si neseser. Kot nou pa ganny en larepons kler, nou pou dir avek gouvernman, nou dan LDS, nou pa dakor, e akoz nou dan LDS nou krwar ki fodre ki larzan lepep Seselwa i ganny servi byen, e ki larzan lepep Seselwa i al pour son benefis e benefis tou bann zanfan. Eski zot bann aktivis LDS zot? E si nou bann aktivis LDS, nou dir byen for, mon... Annou dir, mon en aktivis LDS. Mon en aktivis LDS. Nou pou les tonbe? Ki nou dir ek Danny? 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 E letan nou dir Danny out, nou dir byen for, nou pa pou zanmen les tonbe. Ki nou dir? Nou pa pou zanmen les tonbe. E lekel parti politik ki pou ranport sa eleksyon? Alor annou dir LDS Sesel. LDS Sesel, nou pa pou zanmen les tonbe. Mersi bokou mon bann frer ek ser. Rantre dan lakour byen. Ok.